Diciembre de 1973-pe, Argentina ha Paraguay ohai kuatiaguasukuéra ojapo hag̃ua la Entidad Binacional Yacyretá Paraná syrýpe. 1994-pe ojejapopara'íma la empresa. Oiméne 40 000 juruakuéra róga opytapa yguýpe. Ha'ekuérape oñemohenda jey ha oñeme'ẽ pirapire. Ndaupéichai oiko umi yma guivéma oiko va'ekue tekoha guasúpe, mbya guaranikuéra. Ha'ekuéra isarambipáma voi, oñepyrũ guive oike umi juruakuéra hekohapekuéra. Umi nosẽséivape omondýi jurua ruvichakuéra dictadurakuéra estronístapegua. Ko'ág̃a upéi ñañepyrũ. Ñama'ẽ jaha. Mbapu ñande jaipuru'akue. Péa. Rave. Ha rave ñande jaipuru'akue yma, yma guive. Ñaneramoĩkuéra oipuru'akue. Péa ñande jaipuru'akue. Jahechami, ág̃a ñañepyrũ. Ajépa yma amo iporãve raka'e, ko'ág̃a katu ya oñekambiapáma py. Yma ñaneramoĩkuéra oikove tiémpope ko'ã heta mba'e ha'ekuéra ohecha raka'e. Upéicha. Ha ko'ág̃a katu ñandehegui oñekambiapáma py, ñande ko'ág̃a itamiminokuéra jaiko pareivéma, ymáramo igustove la ñaneramoĩkuérandi. Ha'ekuéra heta mba'e yma ohecha, ohendu ko'ã ñaneramoĩkuéra oikove tiémpo guaréteri py. Ha'éteri, pues. Ko'ã ha'e hína ko'ã kambuchi jeka, ko'ã kambuchi ymáramo oipuru'akue rembyrembyre hína. Ha'ekuéra ko'ã yma oipuru'akue hikuái. Ko'ág̃a katu jahecha hembyrekuétema, ha alguna parte'ítema oĩ. Ha ko'ã ñande jarýi ñaneramoĩkuéra oipuru'akue rembyrétema ko'ã. Hembyrembyrekuétema jahecha ag̃ỹ rupi ñande. Ndaipóri mba'eve jajapo hag̃ua. Ñemitỹ, ñemitỹ tiempo og̃uahẽma. Pero péichape ni mandi'o rama umía ñañotỹ aguare nosẽveietéma. Itujupáma voi, tiempo vai puku, itujupáma voi mandi'o, ha ijetu'uvéma voi. Ko ama que ya ndopimo'ãi voi gueteri. Osegi oky puku. Ha péichape ngo ja'eháicha ñande, ni ñañotỹ'íva jepe nosẽporãmo'ãvéima mba'e la ñande avatimi, ñande mba'éva jaupiupi'akue jepe, ya péicha oky pukúpe por lo menos ja'upátamante, ja'upáramo mba'e la jajapóta, ñahundipáta ñane semilla. Ymángo ndaupéichai va'ekue. Ymángo oky pukúrõ jepe oĩve heta mba'e. Jaha jajeheka ka'aguýre. Ko'ág̃a katu ndaiporivéima moõvénte jaha jajeheka. Ymáko che chemandu'a ñande jarykuéry, ñaneramoikuéry oiko tiempo ndaupéichai va'ekue. Este, oréko roiko va'ekue isla ápe. Ore sy, che la che abuela, che abuelo, mamá, papá, umíva upépe oiko va'ekue. Che arekórõ guare ko'ã oremosẽ va'ekue upégui la paraguayokuéra. Heta indígena upépe oĩ va'ekue, tekoha guasu oĩ va'ekue upépe. Oréngo rokaru va'ekue, ore ndoro'úi va'ekue voi upépe ni vaka ro'o, ni mba'eve más que pira, bicho ka'aguy. Péare roiko. Ore ndorojoguái va'ekue mba'evete upépe, upe peteĩ riqueza paraguayo oipe'a va'ekue ore hegui. Oĩ opy, upéva la ha'éva ndéve tekoha guasu, oĩ va'ekue opy, ore ñembo'eha. Oĩ heta familiakue. Heta familia oĩ va'ekue upépe. Nanemandu'ái mboy familia. Nachemandu'ái upéa atu nahániri. Pero hetaiterei, hetaiterei, ha heta. Ñandejára oporandu raka'e la principio, Ñandejára oporandu paraguayo ha mbyápe. Moõpa ore gusta. Primero oréve raẽ oporandu, ore indígena, la Ñandejára. Bueno, mba'épa pende gusta, moõpa peimese. Ha ore ro'éma voi primero ore, roimese ka'aguýre. Ma ore ro'éma voi. Upépe ja ropytáma ka'aguy. Ha bueno, paraguayo oporandu, ha pende, moõ lado peimese. No, ore campo ore gusta, campo. Ha upéva causa la ko'ag̃aite peve paraguayo siempre campo oguereko, estancia, animal, upearã oheja. Upéva Ñandejára rembiapo ko'ápe. Ore katu ka'aguygua, ore ka'aguýre normal. Campo ndoroipotái, mba'e rojapóta campo-pe, ndoguerekói ni animal. Ha ka'aguýpe atu oĩ heta oréve, rojapo canasto, roipe'a cualquier cosa ka'aguy. Ikatu jaikemi la sendero mbykymi, iky'árõ jepe. Ore ápe rojeporeka la puhã, rojeporeka puhã pe ka'aguýre péicha. Ko'ã ha'e ipuhã, ha ñorandi guasu ro'e ore ñe'ẽme péva. Ko'ã ore puhã ka'aýpe, tererépe. Ha'éva la cedrillo, iporã golpe-pe, igolpeárõ, imata pirekue. Oje'u ka'aýpe, tererépe. Ha sapy'ánte ko che ra'a la oñepẽrõ ka'aguýpe. Aunque péa ro'ytã péicha, ro'ytãpaite ko'ã. Ko'ã ro'ytãpaite. Ha péva romongu'i, rombohyku péa ha rotapa la herida. Sapy'ánte oñekytĩ, ojeachea mba'érõ ka'aguýpe oregui. Entonces ojoko hag̃ua la huguy oréve, pono la huguypa mba'e oregui la ka'aguýre mba'e ore gente. Pero upevarã ya ndoroelegivéima, oimeraẽ la yvyra rogue roipo'o ha rotapa upépe la herida. Ha roñapytĩ hese. Ha entonces upéva, upéicha rupi la ka'aguýpe oĩa guive entero ore g̃uarã ovale. Ha cualquier yvyra planta ha upéva pa'ũ rupi roreko yva avei, oĩ la ore yvakuéra. La ka'aguy ha'e ore g̃uarã hína peteĩ mercado ore g̃uarã. Porque la ka'aguy tuicha orekopa ha'e la ore g̃uarã alimentaciones, oreko yva, oreko eíra, oreko so'o, ha entero cosa oreko ha'e. Ha la yma kuri ha'e kuri peteĩ mercado tuicha ore g̃uarã kuri la peteĩ ka'aguy. Pero ko'ág̃a ore ro'éma ichupe mercadokuéntema la ore ka'aguy. Porque sa'íma, ndaiporivéima mba'eve, apena apena rojeporeka la rotopa la ore alimentación. Upéva avei la ore siempre roipota la ore ka'aguy opyta oréve, jepémo ya sa'íma, ndorekovéima tanto mercado ja'e chupe, pero lo mismo-nte opytava'erã oréve la ka'aguy ja'e chupe. Ha ka'aguy, o sea, la yvyra planta ha'e peteĩ santo ore g̃uarã. Ore rakate'ỹ hese. Amo itajýra péa atu oikove teri Luis, Luis Vázquez avei, Luis Ayala Vázquez. Apiko, imitãramo oiko va'ekue teri, ko'ág̃a ko ha'ekuéra la oikove teri. Ajá. Oikove teri ko'ág̃a. Karai Hipólito rajy, upéicha avei. Ko'ág̃aramo oikove teri avei ñane comunidad-pe. Oiko teri. Ha'ekuéraitéma, ha'e ndoikuaapavéi teri ñande reko, yma mba'éichapa raka'e, yma isla rupi jaiko tiempo. Oikuaakuaa teri ha'e. Ha oikuaa teri, ko'ág̃a katu ja ig̃uaig̃uivéma voi ñane comunidad-pe. Ha'etéma la ig̃uaig̃uive oĩ. Ha'éntema la opa, pero ig̃uaig̃uive opyta ñande rekoápe. Ha'éntema oĩ opyta. Hetaiterei, hetaiterei, ha heta. Pero más de 20 familias, más de 20 familias. 20 ári. Ha upéi la tuja ha la g̃uaig̃ui oremosẽma upégui, heta karia'y, kuñataĩ, heta familia oñehundi. Tuja katu voi voi oñehundi. Mba'éicha hag̃ua la ou akue la Ha upéa katu che ndaikuaái, he'íko la oñema'erãtaha upe lugar. Ya oñemba'apotamaha la ýre. La oñema'erãmbatamaha la upe akue lugar, ya ojagarrapáta y he'i. Yma akue péicha vy'ánte oĩ akue. Vy'ánte oĩ akue. Vy'a guaranínte oĩ akue. Ha mba'e la primero nde nemandu'a la máva la ou akue, mba'éicha, mba'e la primera vez la eñentera nde la outaha la gente, mba'éicha máva la he'i ndéve la cosa. Ha orénko ahendu akue papa umíante voi he'i la ore rúpe la oĩtamaha la oñesẽtamaha voi upégui. La paraguayokuéra, ha hetáko oĩ pe olado oĩva paraguayo, pero ohóma oñemba'apo hag̃ua he'i. Péa la che ahendu akue. Ha upéi oikéma la gente Sí, oikéma, orenohẽmba, osẽmba, heta familia ndoroikuaái, ore roho akue Misiones, oĩ Misiones-re ohóva, oĩ ohóva ápe Atinguýre, sarambikuéma, roho Misiones, oĩ ohóva. Chéko che memby ko'ã, dos hína oĩ hína ko'ã. Ore ko ore retakuri ha hetáma omano chehegui ha dos la hembýva, ko'ã la isla-pe onase akue. Ha pe primerorã mba'e la ojapóva umi oike akue? Umi primero ngo oike ndaikuaái voíngo che, oho oparti hikuái yvy he'íngo, ka'aguy he'i. Ore ndoroikuaavéima porque ore renohẽmbáma py. Osẽmbáma umi paraguayo lote-pe, ropytapa. Ore sarambipa. Desastre ojapo. Ha ha'ekuéra ou he'i, ou la militar, militar. Oĩ unos cuantos militar ou. Pero mba'éicha hag̃ua pejedecidi la pesẽ hag̃ua? Ha mba'éta, rokyhyjéa. Si la he'i la ndorosẽirõ oremombopataha ýpe. Hola. Hola. No, ya este le conozco. Hola, señor. Yo vive allá. Sí, yo vivo ahí. Hola. Ko'ẽrõ ajúta. ¿Van a venir otra vez? Ko'ẽrõ ajúta, pero aguerúta artesanía ko'ẽrõ. Bueno, ¿ustedes vivían antiguamente en la isla? ¿Antes vivían en la isla? Sí. Sí, antes. Bueno, entonces me van a entender de qué le estoy hablando. Esta ciudad, la ciudad de Ayolas, antes no era así. Antes no tenía casi nada. No había caminos, no había barrios, no había comodidades. Se centraba más en el casco antiguo, el barrio San Josemí. Esa era casi toda la ciudad de Ayolas. Y la forma en que ellos se movían antes, las personas, eran en canoa, que los llevaba hasta Ituzaingó, que es la ciudad más cercana por agua en Ayolas. Hasta que nació la Entidad Binacional Yacyretá. Che mandu'a Yacyretãkuéra ko oremosẽmbárõ guare, che ha'e chupekuéra, bueno, ha'e chupekuéra pende ndaikatúi oremosẽ ko'águi. Tóurova, tomano yvýpe jepe, pero ndaikatúi pe oremosẽ. No, ndaikatumo'ãi, pesẽ'arã. Ha entonces rojeporeka pe opa oremosẽ, ikatu kuaa roñembotavýrõ orejapi avei, porque ha'ekuérama he'i py. Esto en el tiempo upéva hína. Oiko peteĩ esto upe tiempo. Ou la karaikuéra ne. Sí, ou. Pesẽ, no hay caso, pesẽna, que oútama la y, oñemba'apóta, ha moõ pehóta? Ha pesẽta, pejeporeka. Pejeporeka pe kónga, ha nde'íri voi pepytáke. Che akakuaa, che michĩme aiko raka'e isla Yacyretãme. Che michĩme areko pe 4 año. Ha upépe roiko akue ore mitãme, igusto akue la roiko, roiko porã, ndaha'éi ko'ag̃aguáicha. Ko'ág̃ango ore familiakuéra, che membykuéra ndoikovéima la che ahasa akuéicha, ndoikovéima. Rohasa porã ore mitãme. Roiko tranquilo. Ndofaltái oréve mba'eve. Ikatu jekuaa upéi. Ko'ápe oime pira nohẽ roike. Isla umíva. Ko'ág̃a oiméne ndojekuaái mba'e. Lugar ojekuaa. Sa'ái ndojekuaái. Ndojekuaáima. Upéicharõ pe yvýntema la ndojekuaái. Pe y la otapa chupe. Ndojekuaái. La ore territorioitéko ajépa ko isla Yacyretãkue. Oñepyrũ akue ko kua ko frente guive la isla ya. Tuichaite va'ekue la isla, oho amo Ayolas frente-pe la isla oĩ. Ha upéi ko'ág̃a ya ojarrapáma la upe isla oĩakue la y. Che michĩme, péro upéi ore sy umi, abuelo umi osẽmba py la lado Ayolas, isla Yacyretã, aja. Entonces, upe rire rosẽmba upépe ha che karia'y jey upépente voi, pe Ayolas-pente voi, ha upe tiempo-pe ndaipóri gueteri ni puente, aja. Ore rojerova pe canoa-me, roguerova umi ore cosa mimi, más que ore bolsa la ore lomo-re ha rojerováma. Ha heta katu oĩ opyta upépe, la he'i la roñehundítarõ toroñehundi la ore mba'ére, ore yvýre, he'i. Entonces opyta va'ekue unos cuantos upépe ha umíva la ou va'ekue Atingýpe opyta, oñeguenohẽ chupe forzado-pe avei, oñeentrega chupekuéra hogarãmi upépe Atingýpe, cada uno-pe ome'ẽ la iparterã la hóga, ha upéi, upévante ome'ẽ avei chupekuéra, ndaipóri la ayuda chupekuéra, entonces la mbya avei la iporte-pe ha'ekuéra noñemitỹtuichái voi, ndaipóri upépe Atingýpe, ndaipóri ñamoĩva, ni ñamoĩvante nopu'ãi, ndaipóri oñotỹ chupe mandi'o ni avati opu'ã hag̃ua, peteĩ yvype jeýnte, peteĩ esteral, nopu'ãi mba'eve. Entonces, upéicha rupi, por lo menos, ha'ekuéra ovendepa jey avei la hogarãmi oñeme'ẽ va'ekue avei. Ha ore ko la ko'ág̃a la ro'éva la kuri la rombyasýramo jepe la ore rekovague ya ko'ág̃a ya opytapáma yguýpe, aja, ore ka'aguy. La parcialidad mbya guaraní acá es fundamental, fue lo principal. Los nativos iban poniendo los nombres a los lugares, a las cosas, a las especies, de acuerdo a la característica, a lo que era. Añacuá lo llamaron por la peligrosidad. Acá hay muchísimas piedras. Acá no se puede navegar con barcos grandes porque hay muchas piedras y hoyos. Y Añacuá, ustedes saben lo que significa, ¿verdad? Añacuá. ¿Aña qué? Sí. Añacuá. Mba'e he'ise Añacuá pe guarani? Ah, bueno, la idioma, ¿verdad? No, guaranípe. Guarani. Guaranípe, mba'e he'ise Añacuá? Guaranípe, con la Añacuá, ya me tengo igual peligroso. Castellano-pe. Bueno, ahora que nosotros ya pasamos el puente, ¿dónde estamos? Moõ jaiko ko'ág̃a? Isla. Entonces es la isla Yacyretá. Pero es solamente lo que quedó de la isla. Pepeikuaa, aja? Sí. Heta opyta. Sí, heta opyta. Inundado, aja? Sí. Bueno, entonces, hoy en día la isla tiene 8345 hectáreas. Antes tenía 43000 hectáreas. Sí. Entonces quiere decir que el 80 por ciento opyta, muy bueno. Exactamente. Quedó todo inundado. Isla-pe la ou py unos cuantos he'i la ha norosẽirõ katu orejukapáta voi. Upéva rokyhyje, ore rosẽmba, ore rosẽmbáta mante. Ha ko'ág̃a upéva pe y ojarrapaitéma ore roĩ hague. Máva ojapo la amenaza peẽme? Ha upepeguakuéra voi, ore abuela umi, papa umi voi he'i la amenaza. Umíva ngo upepegua paraguayokuéra, ndoikuaáinte ko mávapa. Péro paraguayo ha paraguayo, o sea que umi he'íva la kurepikuéra guive, ya oñentreverapáma pues umi ojapóta represa, oĩ kurepi, oĩ brasilero, umi oúva oñe'ẽ, ndereikuaái mba'épepa oñe'ẽva, brasilero, upévagui voi rokyhyjepa. Ore py upéicha araka'e la yma, ore túa ha ore sy voi péicha ndoikuaái ni castellano ni mba'eve, ha upéva katu ko'ýte oremongyhyje. Upéva ko, ha la mitã, ko río. Ápo lado kue ne'ĩrã va'ekue oĩ. Ustedes saben que todo esto era la isla antes, aja? Sí. Sí. Todo completo, era isla, ya completo. Ápe oĩakue isla, ha ko'ág̃a ya ndaiporivéima. Ndaiporivéima. Sí, chemandu'a la ápe hetaiterei oĩakue ha ko'ág̃a ya ndojekuaavéima. No, mba'e, y memeténtema. Y memeténtema. Bueno, por eso que yo le dije que la isla quedó inundada. Una isla grandota también se inundó. Pe peikuaa va'ekue la Talavera, ajépa? Talavera tuicha va'ekue. Tuichaiterei. Ha péa enterito opyta. Péa la tuichave va'ekue opyta la. Péa la tuichavéa, péa isla. Oreko va'ekue hi'ã che 14.000 hectáreas oreko. Sí, oreko. Ha ko'ág̃a ja upéva la okañypáma. Antes, pero antes heta, upe Ayolas jerépe oĩ va'ekue la indígena kuéra hetaiterei, pero ja ko'ág̃a opa. Chéntema oĩ la aiko hína, che familia kuéra, chéntema la aiko. Upe Ayolas jere rehe roikopa upégui. Por toda la costa, Paraná costa, ore rovivi, rokaru. Ndaipóri molestia, pero ko'ág̃a py ndaikatuvéi py ore roike upégui. Tuichaiterei diferencia ngo la de golpe py okambia orehegui. Ore roiko porãhágui ha roju peteĩ okápe, oréve ha'eté py peteĩ tuichaiterei golpe oréve. Ha la ore gentekuéra piko mbovy oĩ va'ekue la umícha. Resulta vy'a'ỹgui umíva ha'ekuéra omano va'ekue. Ndovy'ái la ore abuelo umíva katu, totalmente otro lájaitéma oipyrũse la okápe. Roperdepa ore tupao, oréngo upéva la principal py la rovy'a, rovy'aha la ore tupao. Mba'e pejapo va'ekue upépe? Ha upépengo ore roguereko tupao tuicháva, rovy'a. La mitã katúngo hetaiterei roĩ va'ekue, ovy'apa. Ha rosẽ, ore sarambipáma py, ja oĩ oho otro lado, otro lado, umíchapáma py roiko. Ja noroĩvéima junto. Ha upe roĩ haguépengo oñondivepa pues roĩ va'ekue. Oĩtamante. Ha yma upéicha ja oimeraẽ'ápe rei oñeñotỹ. Ne ymaguarépe nomokakõi ave. Oĩ la yvyramáta ira pererĩhápe. Amo otro lado pépa? Péa oiméne peteĩ isla-itére. Ha isla oĩ, teko oĩ va'ekue ijerére. Ho'árõ oho pe hembe che ra'a. Pe hembe umíva ho'áma voi. Ha opáma oho, sarambipátama. No, isla-pengo hetaiterei va'ekue. Ha upéa isarambipa, unos cuantos oho Alto Paranáre. Oho Argentina-re. Oho Argentina-re. Pero Brasil-pe oĩ. Brasil-pe oho avei. Opárupingo indígena oĩ, isarambipánte. Pero hetaiterei la oñehundíva. Upévamante ha'e areko ha'e va'erã. Hetaiterei oñehundi mitã, karia'y, kuñataĩ, karai tuja, g̃uaimi. Ore roho va'ekue Misiones-re raẽ. Ha upéi katu roho, ore ru umíva ore raha ápo. Moõ la Misiones? Ápe. San Ignacio. San Ignacio, Misiones. Mba'e oĩ pépe? Ha upéi ropyta umi paraguayo rógaipe, lótere. Oréngo heta roiko va'ekue la paraguayo lótepe, oremosẽ, oĩ oremosẽ. Roho jey otro lótepe, oremosẽ. Upéi ndaorepotái, umícha roiko. Upéi roho akue ápe Prane. Ápe mba'apo hína. Mba'apo, heta gente vare'águi omano, porque nomba'apo guasúi, entonces oipe'a orehegui la ore ka'aguy ha heta. Ohundi akue la umi Yacyretãkuéra, Yacyretã oje'e akue, upévare che ahendu. Umía la perjuicio ojapo akue ore, hetaitereíngo omano la indígena. Echápa mba'éicha. Peapo yvyjamo ma'ẽramo. Añapytĩta hína. Bien. Oh, sangre. Ñaime Cerro Yvyku'ípe. Ápe la ojupi la y ra'e, ojejapo la Yacyretã. Sí, péango tuicha akue vy'ápe ha ko'ág̃ango pe empresa rupi la ojupi la y ha otapa oho mbeguekatu la cerro ko'ápe. Ko'ápe akue peteĩ isla. Oĩ akue ijere isla, ijerérente voi la oĩ isla akue ha ko'ág̃a opytáma, jahecháma hína la mba'éicha opyta hína la yguýpe. Ya ndaiporivéma ni peteĩ yvyramáta ko'ág̃a. Kóa ultimoite opyta akue la ko'ápe la zona, la isla umía? Sí, último opyta akue. Ha ko'ág̃a ya okañymbáta, dentro de un año avei ya okañymbátama ñandehegui, por causa, causa Yacyretã, causa empresa péa. Si no, opyta mo'ã ñandéve iporã asy peteĩ, siempre kuri la ndojejapói peteĩ empresa. En partente oĩ la isla ha mbytépe oĩ la estero. Oĩ arroyo mimi. Ha umi, ha pe amoite pe Ayolas ládope oĩ akue la blancokuéra ombohéra pe isla Talavera. Upéva la tuichaitereive akue. Ha según la ore abuelokuéra, ore abuelakuéra imandu'a, upépe ha'ekuéra la oreko la itapýi. Ha upéguintema ha'ekuéra osarambi, omarika, hasta og̃uahẽ, ko'ápe mismo og̃uahẽ hikuái, amógui lado. Ko'ã iterritoriokue memete la según la ha'ekuéra okasea yma. Ou omarika, heta mba'e, eíra oheka oparupirei. Pero la tapyiete opyta raka'e amo otro lado, amo Ayolas ládope, pe isla Talavera he'ihápe. Ha pe isla Yacyretã, más o menos namombyrýiko opyta akue? Mombyrýko, mombyry opytápa. La según la mbyaháichako ore ndoroikuaái mboy hectáreapa oĩ. Lo que sí que, según la ore abuelokuéra, ha'ekuéra okorrepaite. Ha según la blanco-ko he'i aja 70.000 ári hectárea oĩ raka'e. Ha upévako tuicha. Oikepaite ñande pyguýpe arena. Mbegue pa jatote kurandu mo'ãi voi. Ou araña. Nde, okañymbátama la upépe, upévante. Oho, oho, oho. Osarambíma, pues. Ha okañymbáta. Amo oĩ ku ya apénama oĩ. Amo ya apénama, amo ko'ẽrõ otapáta. Ha iporãite raka'e ko'ã. Primera vez aju raka'e nde ko'ág̃a. He'ína oĩ voi turismokuéra jepi ñande rerusea. Ko'ápe ore mboejypa. Camión-pe ha'e ore rerupa akue. Ha papa. Rovapa ko'ápe. Oñeme'ẽma título ya, he'i ya oñentregamaha. Ha péa ko'ápe ko ka'aguy riréngo peteĩ isla hína, oĩ peteĩ estancia. Ha upépe oĩ peteĩ paraguayo jey kuri, ha upéva ore roguejy ha ya romosẽ ore háma la paraguáyope. Pe estanciape oĩva romosẽ ore háma. Roguejypa upépe, amo águi rire oĩ peteĩ estancia hína. Ha upépe roguejypa peteĩ ógape. Romuña ore háma paraguáyope. Ápe roju 28nte voi. 28nte roju upe Ayolas guio lado, 28nte, ha upéi ko'ág̃a g̃uarã más 300ma roĩna. Pues ya mitãkuérante, ápe iguare meméntema. Ha 28 óga la ojejapo hína. Ko'ã regua Yacyretãkuérama ojapo. Pono la roime rei péicha. Pono la roime yvyraguýpe. Pues che voi ajopy chupekuéra. No, no hay caso. Pejapótante. Marã oremosẽ, ha'éma chupekuéra. Ha mediante péa ko'ã oiko óga, amigo, pues ndovaléi, ko'ág̃a ho'apáta. Ha ko'ápe mba'éicha la mba'e, Moisés, ikatu ohechauka ore mba'éicha la comunidad más o menos. Ko'ápe paite la comunidad ya? Ko'ápe paite, ápe oho amoite peve hína. Pe punta calle 6, upéva ou amoite peve. Amoite amo santo oĩháme, la Virgencita oĩháme. Ha péa ha'epaite avei. Ndereikuaái mboy óga oĩ? 28 oĩ la péichagua umi ojejapo akue. Ha 28. 28 mba'e? Ha óga umi de teja. Ha upéi atu ja kapi'imetéma umi otro. Oĩ pyahuvéva umíva. Pero oĩ alguno oikoséa pe kapi'i. Oĩ, oĩnte la kapi'i guýpe oikoséa. Porque upéva ko tuichaiterei mba'e oréve py, la ore familiakuérape la óga kapi'i. Ha oĩ otecha pe pindógui ai. Che chemandu'áma la papá orreclamasévove la militar opresionaitei chupe ani hag̃ua mba'eve ojeruréti. Entonces, ha'e hakate'ỹgui ifamiliakuérare ni ai no nde'íri mba'eve ja'e chupe. Prácticamente pono oĩ ojekuaa mba'eve ja'e chupe. Pero sí la después de otro tendota guasu ja'e chupe oĩ Paraguáipe, upéva sí ohendu chupe ha ojoguaka ja'e chupe, a pesar de que michĩeterei ja'e chupe, ni apenas ñañe'ẽ peteĩ 0,3 por ciento la ñañe'ẽta 320 hectáreas la ha'ekuéra ohundi akue ja'e chupe. Upéva la ore rohecha. Papá lo menos are rire oikuaa la upépe oikotaha la represa hidroeléctrica Yacyretá ojejapoha, oho raka'e ha upéi oñepyrũ olucha la orreclama ja'e chupe. Ha desde 88 por ahí, ndajequivocáirõ, oñepyrũ la Episcopal Paraguaya ai oipytyvõ chupe ai ikatu hag̃uáicha imbareteve la irreclamo ja'e chupe. Ha como indemnización orekóva Yacyretá ha'e péa ko 320 hectáreas ojogua akue oréve. Por lo menos ore imitãva upéva ore dirigencia rojarra ha rorreclama jey la deuda completo odevéva, que ndaha'éi solamente 350 hectáreas ja'e chupe. Ko'ag̃aite upéva la rojapo ore. Entonces, ore ropyta ko'ág̃a ja'e chupe, nueva generación, nokonosevéima, pero lo mismonte ore roipota ome'ẽ la 50.000 hectáreas hikuái odevéva oréve a lo menos. Ha tekoha guasúngo ha'e peteĩ importante ore indígenape g̃uarã ja'e chupe, la ore rohechaháicha aje. Ha la tekoha guasu ro'e ore ja upéva oñe'ẽma tuichaháicha. Ha ja tekoha ore ro'e, peteĩ tekoha ha'e peteĩ ore rekoha ja'e chupe. Upéva la tekoha guasu. Ha upéicha rupi avei, ha upéi avei ndaha'éi la ko'ág̃ante ápe roĩ avei. Ja ymaite guivéma ore ko'ápe roiko. Ja ore tujapa jeýma roho ha ore tuakuéra anteve aipi voi oĩ akue ha upéi omanombáma ha'ekuéra ha ropyta ore jey roho, ha ore rotujapa jeýma avei roho, ha la ka'aguy ha'e peteĩ importante oréve g̃uarã, ore indígenape g̃uarã, ore ka'aguy'ỹre ndaikatúi ropyta ni roiko avei, porque upéva voi ha'e ore rekópe, ore cultura voípe ja'e chupe. Upéicha rupi ore siempre ore rakate'ỹ ha roipota la ka'aguy avei, ha opyta mante arã oréve avei. Ha yma tiempo guive la oiko árupi la mbya. Ymaiterei guive ha ndaha'éi ko'ápe año, amoite Paraná costa guive ore rekoha akue. Ha upéi upéicha roju, roju, roina ápe, kóa ko ka'aguy ja péantema oĩ. Ha el mismo ai pe ojejapoháicha ai amo Yacyretá ojapoháicha ai ápe ore persegui la colonokuéra, ore mbou ai ápe. Roju roina amo Paraná costa guive roju. Ha mboýko opyta ore tekohague, opyta ore cementerio, ore abuelo, ore abuela cementerio, opyta ýpe, o sea, opyta katu kokuépe, opyta ciudad guýpe, upéicha roju hína. Ha ko'águi ja ndaikatuvéima ore roho moõve, porque péantema ka'aguy oĩ. Ko'ápe oĩ oréve g̃uarã ha'e peteĩ, ndaha'éi la katuete la tantovéma oĩ la alimentación aje, ja sa'íma, pero ore costumbre ha'e ka'aguýpe la roiko va'erã. Tekoha Guasu ha o la Reserva San Rafael ojekuaa como dentro de la sociedad blanca, oreko grandes, grandes dificultades, ko'ág̃a ore rohecha lo menos especialmente Caazapá gotyo lado oĩ hetaiterei la ereháichama ndéve hína rollo tráfico, mariscador oikéntema ore hermanokuéra upépe omolestáva. Ndaikatúi ojedeclara nunca parque, solamente oĩ reserva, oĩ propiedad privado. Unos cuantos indígena mba'e, otro cuanto campesino, otro cuanto propiedad privada. Entonces, oñehunta ja'e chupe grande dificultad upépe ha nunca ndojekuaái mba'éichapa opytáta. Ahora sí, che la asegura ndéve que upéva upe 78.000 hectáreas antes oĩ akue ha ko'ág̃a 73.000 hectáreasntema oĩ, upéva ha'e pueblo mbya voi odefende va'ekue de los grandes colonos brasilero, alemán y japonés ja'e chupe. Porque ha'ekuéra ou va'ekue en la década de los 80, ojogua 78.000 hectáreas. Entonces, oĩ upéva upe zona-pe hikuái hermano indígena-kuéra, upépe odefende, ha'ekuérantema voi odefende va'ekue. Pero en 1992, la gobierno paraguayo odeclara como reserva para Parque San Rafael upéva. Entonces, hay varias ja'e chupe conceptos, definiciones, leyes, oampara uno-pe, oampara indígena, oampara propietario. Entonces, umíva la dificultad tuichavéva ore rohecha ja'e chupe. Ha mientras ndojejokói la umi mondahágui ja'e chupe la onohẽ rollo indígena korapýi, ha'ekuéra heta veces onohẽ sin permiso, sin mba'evete, porque tuichaiterei pe ka'aguýpe, entonces ndojekuaa porãi mba'éichapa la oñeñantendéta ja'e chupe. Che g̃uarã che michĩeterei oĩ guardabosque, entonces no, heta cosa oĩ upépe sinceramente oñemejorarã ja'e chupe. Ha Mba'epúko he'ise upe mba'e porã, reikuaáva mba'éicha oñehenói pe Mba'epu. Upe peteĩ estérope oñehendu va'ekue peteĩ música pune porã. Ndaha'éi paraguayo música, sino Ñandejára música oñehendu. Bueno, upéva opyta la Mba'epu. Upéva opyta la Mba'epu. Ha ore che ha'e haguéicha aje'i la celular ore abuelokuéra, ha'ekuéra ohendu va'ekue la péa ko ka'aguy peteĩ mba'epu, ore música, ore mba'éva. Ha upévare ha'ekuéra ombohéra raka'e la Mba'epu, la ore roentendeháicha. Upévare la péa ko lugar ka'aguy peteĩ, peentende hag̃uáicha peteĩ lugar sagrado, ko Mba'epu ka'aguy. Apo, ñasẽ voi hag̃ua katu. Apa, jasegi katu pe tape. Che abuela nda'arevaíre ha'eháicha, ha'e okase va'ekue la ápe oiko va'ekue peteĩ seis, siete familia pínte oiko va'ekue. Pero ndaha'éi peteĩ lugar, la ndaha'éi peteĩ comunidad, peteĩ oñembo'éva Ñandejarakuérapente la oiko raka'e ko ka'aguýre, ko'ã ko ka'aguýpe. Ha upévare ko'ag̃aite peve oĩ la mandu'a ko ka'aguýre, pero oñembo'évape, oréngo ro'e Ñanderukuérape, Ñanderu, Ñandejárape. Oĩ oñembo'éva ha entonces oĩ orresivi ha'ekuéra noticia Ñandejára rupive ikatuha ko'ápe ohupyty gueteri, ikatuha ápe ou jey oñembo'e. Ko'ã historiango aja ipuku la ihistoria la emombe'úta la ore reko, ore ñembo'e mba'éichapa. Porque la ore ñembo'e, ore ndaha'éi, ore la Ñandejára la oñembo'e porã pe oraha en persona, en personaite oraha, la okumpli porãva Ñandejára ñembo'e, en personaite oraha la ore rekópe. Ore la rontendeháicha, Ñandejára róga oĩ ko ka'aguýpe. Upévare la oje'e la pentende hag̃uáicha peteĩ lugar sagrado. Ha oréngo ro'e hi'ãmba, hi'ãmbáva ro'e ore ñe'ẽme. Porque hi'ãgui ñande ndajahechái oĩha peteĩ óga ko ka'aguy ryepýpe. Ndaha'éi ko'ápe añópe upe Ñandejára róga oĩ la ore roikuaaháicha. La lugar sagrado oĩ heta parte. Ha'e peteĩ pohã upéa ha ore roipuru taĩrasy, haĩrasy rohechágui. Ha jahechamína kuri aje'i la yváre ñañe'ẽme, ko'ã aguai oĩ, ikarati'a oĩ, guaporoity, guaviju oĩ, pindo oĩva ore roipurupaite, ha'epaite ore g̃uarã peteĩ alimentación ore g̃uarã. La yva hi'águi ka'aguýpe, ikatúva roipuru, ikatúva rokonsumi ja'e chupe pende ñe'ẽme. Ha upéva avei ko'ág̃a ya sa'íma oho la ore yvakuéra ko'ápe, kóva ko lugar, kóva ko zona ko ka'aguýpentema la opytáiti oho. Ha upévare py la ore nai'ãiterei opa oregui ha ikapáre avei la opyta oréve, ikapáre oñeme'ẽ oréve, ikatu ojeheja oréve la ore rekoha, ore ka'aguy. Porque ha'éva ore g̃uarã péa tuichaiterei mba'e, ha opárõ oregui la ka'aguy, entonces ikatu ore ropa avei, ha'ete ku pira oĩva ýpe hína ha hypa chugui la y, entonces ya ikatu ha'e omano. Ha oréngo la misma cosaite ore indígenakuéra, upéicha ka'aguy'ỹre ndaikatúi roiko ore. Porque ha'e ore rekoha upéva. Peẽicha avei peju pe ka'aguy, peju ndapeipokuaái la ka'aguýpe. Heta mba'e pende torva, heta vicho, pe ciudad hína la pende vy'aha. Ha ore la misma cosaite ko ka'aguy ha'e la ore vy'aha hína. Ha jahecháma voi ko'ág̃a, ore alimentación ha'éva ko'ã hína la yvaviju ko'ã hi'apa órapy ore mitãkuérape g̃uarã ha'e peteĩ okonsumi va'erã meme ja'e chupe. Por lo menos ko Mba'epu ka'aguýntema voi la tuichavéva oĩ la Misiones jerépe. Jaikuaaháichama Misiones-pe kuri la yma oñenohẽmba jarrapa'y hekohakuéra ha ha'ekuéra ojerure avei, la ha'ekuéra katu ndorekói voi la tekoha tuicha, sino michĩmbáma avei, ha heta ja'eháichama voi omanomba, ojukapa'y, jarrapa'y, opyta cementerio umi yguýpe, entero mba'e aje. Ha osufripa hikuái kuri, ha upéicha rupi kuri ore rojerure ko tekoha guasu, ha'e la jahechápa ndopytái aña la indígenakuérape g̃uarã. Mba'eichaite la ipochy la y. Ma'erãicha. Mba'eichaitéke la oñe'ẽ la. Mba'éicha amo, peẽ mba'éicha pentende amo osẽ pe arco iris nunga? Ah, el arco iris, ¿sabés cómo se forma? Viste que el agua ohupy, hayvi ru'i, y el sol con el agua. Cuando vos regás, pe rregárõ nderehechái el arco iris? Entonces el agua con el sol hace que se produzca el arco iris. Si vos querés arco iris, entonces agarrá tu manguera y ponés hacia el sol. Y vas a ver que ohypýirõ oiko la arco iris. Upéva el arco iris cuando oky rire osẽ el arco iris. Opyta la y yvate ha upéi osẽ la kuarahy ha oiko la arco iris. Ha upévare la ko'ápe oĩ, ajépa. Ha kuarahy oĩ, el arco iris oĩ. Ha ore, oreháicha ramo otra forma rontende. Mba'e? Ore mbyaháicha. Mba'éicha rontende? Ore, ore ñe'ẽtépengo ore ro'e karugua ji'y. Mba'éicha? Karugua ji'y. Porque ore rontende que la amo ohupiha ýpe, ohupi jey yvate, ikatu hag̃uáicha oky jey. Che ndaikuaái ko péa. Mba'éicha héra? Porque alguna vez ñande pe aguacero jahecha, péicha aguacero pa rire ojekuaa tuicha. Ha upéva algún arroyogui ohupi la y. Ikatu hag̃uáicha upéva oiko jey hag̃ua cualquier aguacero, o sea, oky jey hag̃ua. Porã jaikuaa upéva. Ohupi ndaje la y, ohupi jey. Ore roguereko upévare fuerza, roreko tesãi. Péa la ore. Ore ka'aguy, oréngo ore hi'ã oñeme'ẽ oréve ka'aguy guasu. Ore familia ikatu hag̃uáicha pono hesaraipa. Falta oréve. Ha ko'ã la péicha la ahendu la oĩrõ la, no, la opytáva michĩ ko'ápe péicha la ka'aguy ápe la peẽ. No, michĩeterei ko'ápe. Ko ore reta ha upéi la mbovy piko familia okakuaarã, ha umíango hi'ã oikuaa, umi ka'aguy guasúpe mante umía hetápy oikotevẽ umía. Oréngo ka'aguy roikotevẽ, oréngo tesãi ore ka'aguy, ka'aguy guasu, tekoha guasu, umía ofalta. Oreko ko'ápe michĩ ore ka'aguy, ndaipóri ka'aguy ore ápe. Péa che la che róga hína. Mávandi nde reiko? Ha aiko che familiakuéra ha che ménandi. Mbovy nde familia? Che areko cinco, pero tuichapáma hikuái. Pero ya ndoikovéima nendive? No, ápe ko'ág̃a oiko chendive tres. Ha mba'éicha pehecha ápe la opytáva peẽ michĩ va'erã la ko piña? Michĩma añete, michĩma. Che familiakuéra ikuñataĩmbáma ha omendárõ ág̃a ha umi ápe ya ndaijavéima. Porque michĩ voíngo ápe roĩ, la ka'aguy nga'u michĩ voi roreko. Ha omendárõ hikuái ifamiliapa, ha oĩta ore nieto, ore nieta, ha umíape ifaltátama. Sa'íma voi ápe oĩ. Nde reipota oikuaa péicha la ka'aguy ndéicha oikuaa? Che aipota oikuaa upéva che, principalmente upéva la che areko peteĩ sueño la che familiakuéra, siempre voi he'íva che la kuñakuéra, ha'ekuéra ndahi'ãi oréicha oiko, ore rohasakue ndahi'ãi ohasa he'i. Ha che principalmente añete areko la upéva la sueño, aipota peteĩ lugar tuicha jey ha'ekuéra ikatu hag̃uáicha ndoikóirõ jepe la yma ore roiko haguéicha, ore sy oiko haguéicha la íslape, más o menos oiko hag̃ua hikuái. Che upéva la che sueño, porque si upévamante ogueru ore la tesãi, vy'a, upéva añoite ogueru ore la ore famíliape ha ore, che por ejemplo, cheg̃uaig̃uíta aha voi hína ha umíamante la chembovy'a va'erã. Péa la rojerure ore familia, ore niétape g̃uarã, ore bisniétape g̃uarã hi'ã, upépe tesãi oĩha. Pono opa indígena, porque la péichante roikóramo opáta indígena. Ha opáta pende paraguayo avei. Porque la indígena opa ha opáma. Mediante upévante ko pereko peteĩ fuerza. Alguno he'i mba'éiko ko'ã indígena, he'i. No, ndaha'éi la upéva. Mediante indígena ko mundo ne'ĩra oñehundi. Porque la mbya he'i ndaha'éi gente he'i, ndaha'éi la ha'ekuéra he'iháicha. Peteĩ indígena Ñandejára rembiayhu. Peteĩ principalmente la indígena. La principio ko la indígena voi raka'e la ome'ẽ raka'e la fuerza. Chemandu'apa peteĩ la ha'ekuéra la yma mba'éichapa ha'ekuéra oiko raka'e la íslape. He'iháicha ore rekoitépe, ha ndaipóri ko la ore ofaltáva la, o sea, ichupekuéra raka'e. Heta mba'éma oñehundi. Heta, heta mba'e oñehundi por causa ko'ã empresa. Ha la che la apensa hína, según la che abuelo, ore ñe'ẽpe, por ejemplo, ore ramoikuéra, ore jaryikuéra, yma, yma guare, okasea guare, por ejemplo, ko'ág̃a ko'ápe tuichaiterei, ja'e haguéicha hína, hetaiterei mil hectárea la mbya oiko hague. Ha la mbya ndorekói la territorio, mba'éicha piko, la ohosehápe oho ymáipe. Ko isla okorrepa lento, ha entonces ko'ág̃a upéva rekovia, por ejemplo, ore roiméva Pindópe ya michĩeterei ome'ẽ ore, ajépa. Porque upépe ndoguerekói ni 500 hectárea. Ha, por ejemplo, la mbovýiko la odeve kuri la entidadkuéra la ore la kuri la ore abuelokuéra oiko hague, umía orrekuperapáta rire, ajépa. Oñemyengoviapáta rire. Oñemyengoviapáta rire la heko hague, ajépa. Che umía la ambyasýva legalmente. Porque ko'ág̃a ha'eháicha amo ore roimehápe ndaiporivéima ni bicho ka'aguy, mba'evete ndaiporivéima. Más que roguerrearã, romba'apo, rokarumi hag̃ua, upéva solamente. 25 comunidades, ja'e chupe, asociadas ha ore a lo menos ore túa orembo'e haguéicha rolucha hag̃ua la territorio ancestral, roseguíta rolucha. Roseguíta ore ra'ykuéra umía ha ore nietokuérape g̃uarã la, uno ha'e por tekoha guasu, otro ha'e la la gobierno, a lo menos ocumpli hag̃ua ha'ekuéra la iñobligación oreko orendive. Ha a lo menos ndaha'éi rojerureségui reínte rojerure la ore roikotevẽva, sino ha'ekuéra odevemívante ore rojerure, ja'e. Yacyretá ndojapói va'ekue peteĩ estudio oikuaa hag̃ua mbovy famíliapa oĩ pe tekohápe. Péare ndojekuaaporãi va'ekue mbovýpa oĩ va'ekue. Antropólogo Amarilla he'i oĩ hague 120, 150 familia oĩ va'ekue.